Fa a e go, alikiman anga lukuman fu Wilutu Media. Tide feeda, 8 dei fu a 9 mun fu bakaa yali 2023. A ini a nyunsu fu a e go a ná e go, kande a o go gi son sama, kande a ná o go gi ala sama. San wi mu sabi? Enke fa u e si a mi baka, na Sabonye Weti Santi wi de. Pe den be e abaa boto, pe den sama be e de a sikipasi e seli sani. Anga pe den taksiman be e de. Tide den gaanlanti fu a kondee booko a peesi, u seefi si taki den poti sani lontu ala a hii peesi fu den sama á man go moo. Fu saide? U waka luku, u si taki den poti wan bord taki den o seeka a peesi moi. Mi denki taki den o poti sama kande go e seli sani bakadina, den sani na ape. I sa kon waka teke wan pikin kiki fi i anga i famii, kande i anga i lobiwan fu booko wan pikin fatu fu wi. Ne meke den booko a peesi fu seeka a peesi kon. Ma wi o go akisi wantu sama di abaa botoman seefi, anga wantu sama a sikise, fa den fende sowan sani, a bun gi den efu a no bun gi den. Na wi o go aliki den, san den abi fu tyai kon gi wi a ini a dei fu tide. Kon go aliki den sama. Fa yu fende fa den booko Sabonye a wataa nownow ya so, fa i fende en? Wel, nownow enke fa Sabonye de ya so, fa den man meke a model nownow ya, a ná taki a switi gi u. Want a ya u e suku u moni, ma u seefi u á kaba sabi san na a model echt seefi, ma u e akisi ete fu u kan sabi san na a model, efu kande daaliki den man o opo en gi u baka, fu u taki frei. Mi, fu mi taigi i san na a model, mi denki taki na wan moi peesi den o meke ya so, pe sama o go e waka anga den sani na ape. Mi denki taki kande den abaa botoman, mi á sabi, mi á taki a fesi, mi á sabi efu u o man de ya, efu u o man de ya moo, efu san o pasa. Okei, bika a pisi de u á sabi en. So, ma da efu den man o meke wan moi peesi gi u, bika enke fa u de ya, u á e fufuu, u á e du ogii, a moni u e suku. U na abaa botoman, te neti tapu te dei opo, da u e kon a liba kon suku moni, ma nownow enke fa a de ya, da te u kon, da u á sabi pe u mu go. Bika enke fa a Paata Booki de anda, den man anda seefi lai omen boto anga ogiiman anga omen sama na anda. En u ya so, na wan se u be de, ma nownow u á sabi pe u mu go, nownow a fanya fanya u de e hosel ya. Ma da u e akisi ete, en u e akisi den gaanlanti seefi taki den mu seeka wan peesi gi u, u e begi fu dati, fu u kan suku u moni na a model, bika fa u á e du ogii kaba, da u á poi kon teke a pasi fu ogii so, bika san sete ya so, da u e si taki bijna u á de a bun moo. Ma efu na wan moi sani den o sete, da a wan bun sani gi u seefi tu. Ma meke den sete wan moi peesi gi u tu, a dati u be begi fu den lanti. I fende fa den booko Sabonye, a bun gi i efu a á bun gi i? A bun gi mi, mi á wani libi a ini ghetto moo. Mi wani u waka a kawo tapu, meke den seeka u kon, enke te u e go a den taa kondee, original seefi, i sa fusutan, tabdil. Ya tok. Meke u waka a kawo tapu wan mofu enke den taa kondee. Ma kon taki, gi den sama di be e hosel, fa i fende fa den puu den na ape, den sama di abaa botoman, den sama di be e seli sani na ape, fa i fende sowan sani? Neks á pasa. Neks á pasa. Ala sama o fende en post. A taa post u e suku. Na tabdil u e lolo. A sani ná e stop. Original. We no. Efu fi i nownow, fa den booko pe i be e hosel, fa den booko Sabonye Weti Santi, a bun gi i efu a no bun gi i? Mi á e fii bun ye, mi ankoli, bika saide? A wooko ya omen yali u e de kaba. Winsi den man be... Omen yali i be e hosel ya kaba? A yali ya o meke 17 yali kaba di mi e du en. A sensi a wowoyo mi e du en, den sikowtu e lon mi, den DDA e lon te puu, u e du disi, e du dati. Ne u kon fika a Sabonye ya, bari kande u de fu u ya so. Ma da now efu den man be kan creëer wan model, wan peesi gi u taki, winsi ala mun i be e pai wan sani, a be o bun gi u. We, a dati u wani, ala... Kon taki nownow a so u de kabakaba fu pai fu den seeka wan peesi. Ee iye, u de kabakaba fu pai. Efu den man sa yeepi u anga a pisi de, a be o bun. Ma a ná e switi so ye, mi ankoli, a disi ya ne na a wooko di u e du kaba. U ná a taa wooko e du moo so. Ee iye. A dati mi be abi fu taki. Live a ini Wilutu Media, enke fa u be e taigi u, na u kon miti den baala di be gwenti sidon ya so seefi e si ala san e pasa a wataa mofu ya so. U e yee san den o taigi u. Fa i fende fa den booko Sabonye a wataa mofu ya so, mi baala? Wel, gi wi na wan bun den o tyai kon, want da u e si taki a seeka den e seeka a peesi, a ná kon den man kon ne den naki ala sani booko, want u seefi e si taki a travaux den man de. U yee, na wan moi sani den man o seeka, en na wan bun sani gi mi so. Wel, ala den taa baala ya so seefi lobi a toli. Gi u a ná ogii, bika a bun, na wan feti den man de fu seeka a commune fu u. A ghetto, i seefi sabi, gi u a bun ye, mi ankoli, mi fende taki a wan bun sani. Ma bika dyonson mi e go a den sama di e hosel, den abaa botoman anga den wagiman, den sama di e seli sani, den fende taki a sani kon tumisi gaw gi den, den be mu piki den, den nownow ya so, na wan kodo fasi den be sa e fende wan dei beele. Fa yu fende sowan sani? Wel, efu i a fu a kondee ya, ne den sama taki anga i, da i mu man fusutan san den soi i taki den e meke travaux fu a kondee kon, da i mu man oli reken taki pe i be e kon seli sani, den man e wooko, da na i mu luku den taki holi an fosi, da i mu man holi an te den man kaba seeka den sani. Ma yu á kon a ini a peesi fu kon du san i wani, ná so. Lanti de a ini a kondee ya tu, a den e seeka den sani ya, ne den taki anga i, i mu man fusutan san den soi i. Na so no. Oke, gaantangi fi i, baala.